Ka parti kaba dang shu mih mynta dang khyndiat tylli ki bnai, nga lah ban ong. Kaba phylla mynta ha kane ka election kaba naduh ka 2023, election 2023, kaba shu lynthem maw beit, kaba shu ong beit ba ka NPP lane ka sorkar kaba long ka dei ka sorkar kaba bamsap na khlieh ka jait. Ki kam corruption kiba hana ma phi tang shu mih napoh, tang shu rung na baranda jong ka Secretariat ka mut baroh ka dei ka bamsap suda. Bad ïa kata haduh mynta ha kane ka election MP ruh, kine ki nongïalam jong ka VPP ki kynnoh beit ba ka sorkar hapoh ka jingïalam ka NPP ki dei ka bamsap. Hana ki briew kiba don hangta ki riewspah dei da kaba thok, da kaba shukor, hana da kaba bamsap, da kaba bamklop. Bad ka jingkynnoh kaba laiphew jait laiphew skit. Phi, nga ngam sngewphylla ïa kane ka jingkynnoh jong kine ki briew, ki VPP. Ngam phylla namar balei? Kawei ka long ba ki kynnoh ïa ngi ki politician, nga ngam da sngew mong eh, ngam da sngew khuslai eh. Namar ngi ngi shong ha ka shuki kaba dei ban shah kynnoh. Hynrei kine ki juh ki parti mutdur phi, ki kynnoh wat ïa ki nongïalam niam ruh ba hana ki ïalam bakla. Ki kynnoh hana wat ïa ki media ruh ba ki media ruh hana ki dei ki nongïalam bakla. Ki kynnoh wat ïa ki seng bhalang ruh ba ki seng bhalang dei ki nongïalam bakla ïa kata ka ri, ïa ka jaitbynriew. Bad ki kynnoh lut ïa baroh, dei tang ma ki kiba long thik kum ki angel. Te kaba nga mut ban ong hangne, ki paidbah ki dei ban husiar bha ïa kiba kum kine ki jait nongïalam. Ki paidbah ki dei ban husiar bha ïa kiba kum kine ki jait parti. Namar ha ka jaka ba kin pyni ïa ka map jong ki, kaei ka jingthmu, kaei ka jingmut jong ki haba ki thaw ïa kane ka parti, haba ki leit sha ki paidbah ong ban jop election, kaei ka nongrim jong ki? Ka nongrim jong ki kaba ki ai ka dei tang kawei. Bad kata ka long hana ba ngin pynkhuid ïa ka bamsap, ïa ka bampong. Ba ngin pynkhuid wat ïa ki balang ruh. Ba ngin pynkhuid hana ïa ki seng bhalang. Ba ngin pynkhuid wat ïa ki media. Te ba nga tharai kane ka jingkren ka dei baroh tang ka jingphohsniew. Ka dei baroh tang ka jingsngewhok bad ka dei ruh baroh tang ka jingsngew kaba la shu pynshit pynshar tang lyngba ka bor jong ka jingsngew. Te kane ka dei kaba i shyrkhei haduh katta katta. Namar balei? Ha kaba kut, kaba nga kwah ban kren shai ïa ki paidbah jong ka jylla Meghalaya, uno uno lane kano kano kiba kynnoh bamsap, kiba kynnoh thok, kiba kynnoh shukor, kiba kynnoh nongtuh, ka aiñ nga ong ïa phi ka don. Ngi dei ban ai ka FIR. Lada phi lap ba kita ki nongïalam niam ki dei kiba ïalam bakla lane ki dei kita kiba sam kiad, kiba sam pisa, nga nga sngew ban ong ai FIR. Ka bor aiñ kan kem. Namar balei? Kata ka jingleh ka long ban pynjot ïa ka society, ban pynjot ïa ka shnong ïa ka thaw, ban pynjot ïa ka ri ka jaitbynriew jong ngi. Te nangta phi ong ba to ai da ka FIR. Hynrei ngi kren ïa kata ki ong na em, haba to ka sorkar ka mut ai FIR mlong. Nga nga ong klet ïa kane ka aiñ lane ka department lane ka agency jong ka sorkar Meghalaya. Leit shapoh Ri India, ka don pat de kaba kham hajrong ki agency kiba pher bapher kiba lah ban step in. Lada mynta nga ong phi ka CBI ka don, lada mynta nga ong phi ka Enforcement Directorate ka don, ki ED ki don, balei phim leit shata? Leit shata. Hynrei wat ju wan kren copy hangne. Nga ïohi mynnin imat hana ba lada ngi u Bah Prestone ngin phah kem, te nga nang pyrkhat kin phah kem te kin ai FIR. Hana lada ngi don ha ka bor. Kaei kata phi ong don bor? Ka bor jong phi mynta ka don lypa. Namar kane ka synshar paidbah. Haba phi dei u nongsynshar paidbah, u nongïalam jong ka parti, balei phin tieng? Balei phin ap ruh ban don kata ka bor? Mynta phi la ïoh ka bor, saw ngut phi long MLA. Haba phi long MLA saw ngut ka mut ka bor la don. Te phi kwah sa ka bor aïu pat? Kaba namar kum kine ki briew ki bym pat ju shong shuki wat tang shi kynta ruh, ki sngew pat de ma ki kiba khuid, kiba hok, kiba suba, kiba lehse sngew kumba kaba leh ma ki kaba dei lut. Nga ong ïa phi, shu don bok ba kam don ka aiñ, ban jin la don kano kano ka aiñ. Nga sngew ban ong ba ngin aiti ïa ki ba kin synshar tang hynriew bnai te. Lada ki synshar ma ki hynriew bnai, ngan ïathuh ïa phi, wat ka ïew ka hat la khang lut. Ka jingïadie ka jingïathied nga tharai la khang lut. Namar balei? Shah kynnoh lut ba kita kiba thok, kita kiba shukor, kita ki nongbam klop, kita ki nongbam sap. Wat ka business nga tharai hap khang lut. Wat ka skul nga tharai hap khang lut. Wat ka balang nga tharai hap khang lut. Namar balei? Ïoh uta u nongïalam balang u dei uba pynbuaid, uba sam pisa, uba sam kiad. Kaba bud kumta. Te nga sngew ban ong ba ki paidbah jong ka jylla jong ngi, khamtam ha ka Bri Hynñiewtrep, kane ka dei ka test ba kim dei ban shah pynbiej. Namar kane ka dei tang ka kynja rongphong kaba tang shipor kan sa jah noh. Nga nud ban guarantee, peit ka VPP tang katno snem kan neh, sa peit. Namar balei nga ong ïa kata? Namar lada dei pynban ba wan ïalam da kiwei kiwei ki bym pat da don ha politics, nga tharai ngam pat nud ban buh ïa kata ka condition. Hynrei nga buh namar nga la ïohi, ngi la ïalong, ban leh lang bad u Bah Ardent Basaiawmoit. Ha ka por u 2008 ba u long napoh ka UDP, u ong kum ka UDP ym don shuh kaba ïeit jaitbynriew. Hadien nangta u mih na ka UDP, u leit sha ka HSPDP ha u 2013, u ong kum ka dei ym don shuh. Nga long president, atat ma nga. Haba nga long president lei ma nga, te mynta ne ka dang khuid, dang khuid. Wa, hadien nangta u mih noh. Mynta napoh ïa ka VPP ruh nga dei tang kane ka party. Nga ïa lade nga VPP, nga shu ai ka jingmut ïa ki paidbah hapoh ka Bri Hynñiewtrep. Peit bha. Ïoh ngi shu shah pynbiej, ïoh shah ïalam bakla sha khlaw bah, sha khlaw san. Namar ïa kiba kum kine ki jait nongïalam, nga ong ïa phi, namar baroh ym don uba hok, ym don uban ong ba biang lut shispah nangta. Kiba bun bah ki bym bit bym biang. Ngam ong nga ïa lade uba biang lut ha ka jinglong briew ba duna sda. Hynrei une uwei u nongïalam ka VPP, nga ong ïa phi, u dei tang ma u ba biang lut na khlieh ka jat. Bad ïa kiba kum kita ki nongïalam kiba ong nga la biang lut, nga sngew ban ong ïa phi, ki nongbud, ki jong uba kum uta u jait briew, sa peit ïa phi, sa peit ïa ma phi ba ha kawei ka sngi kin babe kylla bad kin takor ïa la ka jong ka khlieh ruh. Kata kaba ngi ïathuh lypa ka lah ban jia thik kumta. Te na kata ka daw nga sngew ban ong ba kum kine ki jait allegation, ngi pdiang sngewbha, namar ba ngim don kano kano ki jingleh bakla na ka liang jong ngi, ngi pdiang sngewbha. Lada phi ong u nongtuh, to ong kam lei lei, tang ba u nongbishar jong ngi uba khraw tam, um dei u Bah Ardent. Ym dei ma phi ki nongïalam ka VPP. Ngi don utei u nongbuh u nongthaw ha jrong, uta uban bishar, uta uban ai jingkheiñ, uta ruh uban ai ka punishment. Lada ma nga, nga ïalam bakla ïa ka jaitbynriew, ïa ka ri, lane ma nga uba shong ha ka shuki ïa ka sorkar, ngi leh kulmar, ngi bam tuh, ngi bam klop ïa ka hok jong u paidbah ha ka jylla Meghalaya jong ngi.